Chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌI ꞌlẹo quê quán em ꞌhung đó ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMí suôn mả hông mả khơi. Em ꞌhung ꞌtợp ꞌdệt ꞌkêng ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ꞌchí ꞌcới ủng hộ em ꞌhung ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌI ꞌlẹo ꞌchọ ꞌhướn quán ꞌvạy téng hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌmá kin ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌKhạy ꞌva ꞌkhạy sau ꞌcọ ꞌdặng sia pay ꞌdệt ꞌcọ ꞌchí tơm Phiêng ꞌCắm. ꞌTếng ꞌnị ꞌtẹ ꞌcọ pên ꞌhướn ngỏi ꞌhướn sáy ꞌpi ꞌnọng ới, em ꞌhung ꞌtẹ ꞌhướn ꞌnọi ꞌchoi đó ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌKhạy ꞌmí em ꞌhung ꞌnọ báu ꞌmí video ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌtợp ỉm ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng, ꞌkhạy ꞌva báu ꞌmí thời gian pay khắp. ꞌChiến đó ꞌchí quay, ꞌlẹo em ꞌhung pay khắp ꞌtoi ꞌpi ꞌnọng bản ꞌnọ ꞌcọ pay hẳn đó, ꞌkhạy ꞌva ꞌnớ ꞌlẹo video ꞌhí ꞌlẹo em ꞌhung ꞌviạk lăng đảy ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChiến em ꞌhung ꞌnọ ꞌmí ꞌnị lo dú ꞌhướn đó. ꞌCọ ꞌva chắc kiêm ꞌtáng đaư ꞌpi ꞌnọng bản ꞌcọ khék đó ꞌhê ꞌhung ới ꞌlống ꞌmá ꞌchí ꞌnớ. ꞌMá quay au video ꞌmá ai kẻ, ꞌmá ai ꞌnọng báu ꞌmí ꞌhế đảy. ꞌHính ꞌtợp ꞌdệt ꞌkêng ꞌnẹ ꞌchí ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChiến đó ꞌmí ꞌnị em ꞌhung đó ꞌmá ꞌdệt ꞌmá nhẳn ꞌmá ꞌchí ꞌnị. ꞌKhạy em ꞌhung ꞌchí quay video. Đó báu ꞌhế đảy, video ꞌhí ꞌcọ báu lăng đảy ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChiến đó ꞌi ꞌlẹo ꞌhướn đó nhẳn ꞌi ꞌtẹ sửa pẻng ô tô ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌVa sẻ phó pé ꞌnớ lo. ꞌMá ꞌdặng nẳng Phiêng ꞌCắm pẻng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌHướn ꞌtếng ꞌnị lo. ꞌHướn téng pẻng sẻ ô tô ꞌpi ꞌnọng ới. Sửa chữa ô tô ꞌchí ꞌpi ꞌnọng ới. Em ꞌhung ꞌtẹ ꞌtợp ꞌdệt ꞌkêng ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng bản đó. ꞌChí khắp ꞌchí khék ꞌtẹ ꞌcọ, siêng ꞌcọ báu ꞌhế đảy ꞌtoi nghỉ ngơi nghỉ sí ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChiến em ꞌhung đó ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌmá nhẳn ꞌmá ꞌchí. ꞌKhạy ꞌchí au video ngắn lăng ꞌvạy hảư ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌlé ủng hộ, thả tim thả like hảư em ꞌhung ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Áo em ꞌnặn ꞌnọi. ꞌVa lo. ꞌKhạy em ꞌhung ꞌchí pay ꞌcọ báu đảy pay. ꞌKhạy em ꞌhung ꞌtẹ khí xe quảng ꞌmá ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhế ꞌhụ khí xe máy là ꞌtợp khí xe quảng. ꞌHáy ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌdệt ꞌmá nhẳn ế. Chao têm ꞌhướn dú ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌVa ꞌchí khắp song sam phót lo ꞌpi ꞌnọng chắng ꞌcoi ủng hộ tỏn ꞌlé thả tim thả like hảư em ꞌhung ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌchớ ꞌnị áo ꞌnặn. ꞌPi ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmí ꞌhướn mết lo ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌNhắng áo cắt ꞌtẹ em ꞌhung thôi. Em ꞌhung ꞌtẹ ꞌbuôn ꞌhung đó ꞌvạy khó khăn ꞌpi ꞌnọng ới. Ôi, ꞌpi ꞌcại ꞌcọ lai lai ꞌnhắng khốn ꞌtẹ ꞌna ꞌnọng. ꞌHướn quán lả ꞌhung ꞌnọng ꞌhứ tí ꞌtẹ khai ꞌtẹ lo báu ꞌtếng ơi. ꞌMá ꞌpi ꞌnị ꞌhứ thay lủi ꞌmá ứt ꞌtẹ lo hua chaư ꞌnị ꞌnớ. ꞌmen quán lả ꞌhung ꞌvan kin lúk kiêng ꞌcắm ꞌnị ꞌna. Khay ꞌnị ꞌhứ sau ꞌmá khay ꞌdệt ꞌhướn lăng ꞌnị, ꞌhướn ꞌnị. ꞌMá ꞌdệt hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng thái thiêng ꞌcắm ꞌháu ꞌna hua chaư ꞌnị ꞌnớ. Ôi, mẳn ꞌngớn ꞌhứ khó khăn báu ꞌmí săng ꞌtẹ. Khay ꞌnị ải kéng ꞌnọng ꞌna ꞌngớn sủ kéng tiẻo ꞌtẹ ꞌô, ꞌmá ꞌdệt hỉ lai ꞌngớn khảu cúi đo lo. Đảy cơ hội ꞌmí ꞌcốn ꞌlam đo lo hua chaư ꞌnị ꞌnớ. Ơi, lai ꞌphướng đaư dám ꞌhọt ꞌnướng ꞌphướng ꞌti, ꞌmen quán lả khay ꞌnị ꞌmuôn ꞌcốc kiêng ꞌcắm ꞌháu ꞌna. Mẳn ꞌngớn ꞌnứ kiêm au báu ꞌkhớng săng điêu ꞌtẹ lo, khay ꞌnị lo nhẳn nẳng ꞌtếng ꞌnị ꞌdệt ók mẳn ꞌngớn lo. ꞌMá ꞌdệt hảư dưn ꞌnướng bản cuông ꞌnị hua chaư ꞌnị ꞌnớ. Ơi, à, ôi, khay ꞌnị ư em ꞌhung ꞌcọ hák ꞌmá đảy ưn ꞌtọn ꞌna lả ꞌnị ꞌnớ. ꞌNị ꞌhứ ꞌmá bók ꞌlóng nẳng ꞌchương ꞌnị ꞌhứ ꞌnặp au ꞌngớn ꞌnị lo, phớn diêng ꞌhứ khó khăn, ướt ꞌhứ ꞌcứa mỉ ꞌsịn ꞌnị. Sưn ꞌhặc bản, khay ꞌnị ꞌtáng khái siêng ꞌcắm ꞌhứ báu lo ꞌhứ ꞌngớn, ꞌchí tiểu ꞌviạk ꞌtáng ꞌngớn điện, ꞌlẹo lo bới. Điện têng sủ hang ư ꞌnhắng phốn ꞌpắn phủ, ꞌlẹo lo bới, khay ꞌnị phaư ꞌcọ ꞌmá ꞌchăm au. Đi ꞌngớn ꞌtẹ ꞌtẹ, báu ꞌchư ꞌnọng ꞌhặc bả, ꞌva ꞌla ꞌnhính ꞌhung ꞌtố cảo. Khay ꞌnị thông báo hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng ꞌlặc thế gian ꞌhứ ꞌhua chaư ꞌnhính ꞌnớ. ꞌPhạ phaư ꞌmá dam quê kéng ꞌló uôn ꞌnọng. ꞌNị ơi, khay ꞌnị bản cuông ꞌcọ ꞌmuôn pom siêng khắp oai ꞌlới, ꞌlẹo lo bới, ꞌmí ꞌtáng Luông Phải ꞌluôn. ꞌMá ꞌtạu ꞌhọt, ꞌlẹo lo bới, ꞌtáng Lạt Ngửa, ꞌmá ꞌtạu ꞌhọt xã Phiêng ꞌCắm, ꞌlẹo lo ꞌhua chaư ꞌnhính ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, em ꞌhung ꞌpá lăng đảy video ꞌhí. Chào ꞌpi ꞌnọng bản ꞌnớ đo. Chắng ꞌcoi ủng hộ em ꞌhung ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, em ꞌhung ꞌtợp ꞌdệt ꞌkêng ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ. ꞌMặc văn nghệ văn hóa ꞌchớ ꞌpi ꞌnọng ơi, Phiêng ꞌCắm em ꞌhung ꞌtẹ ꞌcọ phiêng ꞌpiếng pải pớp ꞌchớ lo ꞌpi ꞌnọng ơi, khay em ꞌhung ꞌchí cắt video ꞌnớ.